Damarka, ndakumbakila e ferro. Kia kalu vo kia gomena? Kia gomena. Kia kura vo kia makala? Kwenda baka diaku, ndakunsumbila gasosa. Ya tiya vo ya nzizi? Ya nzizi. Ya lata vo ya nlangi? Ya nlangi. Yambula, ndakumbakila e maza. Ma pompi vo ma mbulu? Ma mbulu. Ma nwa vo ma yobela? Ma yobela. Damarka, katuka vava. Yakatuka mono mosi vo nge okwiza kunkatula? Katuka vava e bulu. Kia mfuta vo kia vata? Kia vata. Niawu vo ngulu? Ngulu, se kuvonda. Mu nkele vo mu mbele? Mu nkele. Wavo nonga, va vumu vo va ntu? Va dianga nkaka aku. Wa nkento vo wa yakala? Se kubundila muna sesa. Wautu kia mumvumvu vo kia ba? Ke mambu otavava kwa mono e? Makwa? Allez, katuka vava. Wautu e distância katuka vava ya 5 metros vo ya 10? Wautu e kioke papa, kimfwa nkanda vo le, kasi kita baku.